Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí, dɔn zinkpo towe, jǎn ayǐ fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó flá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Xɛsi nɔ ɖo ahwan mɛ bɔ dadá jó ahwan. È ɖɔ xó ɖé hǔn, è se dó nú mì ɖo Se dó mɔ gbɛ sín agbasa. Hwɛtɛ́n Hunsa nyǐkɔ ce nɛ́, bɔ égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó wěma Tíntɔ́n tɔn ɔ́ wú. Tíntɔ́n, nyǐkɔ énɛ́ ɔ́ jɛ ta nú wěma mɔ̌hunkɔtɔn, ɖó Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ ɔ́, yě tɔ́n sín Ejípu tomɛ, bó ka lɛ́ vɔ́ tɔ́n sín kannumɔnɔgbénu ɖo wěma ɔ́ mɛ. Mɛ̌ ka wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn? Mɔyízi wɛ wlán wěma énɛ́ ɔ́ ɖi wěma ɛnɛ ɖěvo e ɖo Mɔyízi wěma lɛ́ɛ alǒ sɛ́n wěma lɛ́ɛ mɛ ɔ́ ɖɔhun. Bɔ hwetɛ́nu mɔ̌ wɛ è ka wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn? É kpo xwe 1450 sɔ́ yi xwe 1410, bɔ è nǎ ji Jezu, é wɛ wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é nyí wlǎnwlán. Bɔ xóta tɛ́ ka nyí xóta tají ɖo wěma mɔ̌hunkɔtɔn mɛ? Xóta ɔ́, xóta we wɛ mǐ ná ɖɔ. Nukɔntɔn ɔ́, é nyí mɛxixɔ. Nú un ka ɖɔ mɛxixɔ din ɔ́, xógbe e mǐ mɔ ɖo Kolósinu lɛ́ɛ sín wěma ta nukɔntɔn ɔ́, xixa mɛ 14 mɛ alǒ Hlɔ̌ma lɛ́ɛ sín wěma ta 3, xixa mɛ 24 mɛ ɔ́, é wɛ. Bɔ akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, yě tínmɛ ɖɔ mɛxixɔ, bɔ akpáxwé wegɔ́ ɔ́, yě tínmɛ ɖɔ Jezu sɔ́ gbɛ tɔn sɔ́ jó lobo dó xɔ gbɛ nú mǐ. Amɔ̌, nú mǐ ná dó Fɔngbe jɔ Fɔngbe ɔ́, mǐ ná ɖɔ kúɖyɔ́. Kúɖyɔ́, ɖó ényí è nɔ kannumɔgbénu bɔ è sá ya nú mɛ káká ɔ́, étɛ́ nɔ wá jɛ túnú tɔn? È nɔ kú. Amɔ̌, énɛ́ wɛ ko nyí nǔ e syɛ́n hú gǎn bǐ ɔ́ ǎ, ɖó è ma tlɛ nɔ kannumɔgbénu ɖ'ayǐ ǎ, è nǎ kú gbé, è nǎ kú jɛ́n wɛ. È ɖɔ nú lɛtɛ̌nu ɖɔ é wɛ sɔ́ asɔgba ɖa ɖu. Asɔgba tɛ e nɔ fínɛ́ ká ɖ'ayǐ káká ná kú gbé jɛ́n ja. Hǔn, nǔ e ɖo tají tawun ɖo fínɛ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ hwenu e Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ jló ná tɔ́n sín kannumɔnɔgbénu ɔ́, Mawu ɖɔ nú yě ɖɔ lé, yě ní, mɛ ɖokpó ɖokpó ní nya, hwɛndo ɖokpó ɖokpó ní nya agboví ɖokpó gbé, lobo hu, lobo sɔ́ hun tɔn bó sɔ́ sá dó hɔntogbó yětɔn jí bónú kú sín wɛnsagun ɔ́ gbɔn fínɛ́ ɔ́, é kún ná hu nǔ ɖo hwɛndo yětɔn mɛ ó. Lɛ̌ngbɔ́vú énɛ́ ɔ́ e mɛ ɖokpó ɖokpó hu ɔ́, é bló bɔ é hwlɛ́n gbɛ nú yě, é ɖyɔ́ kú nú hwɛndo Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ tɔn ɖokpó ɖokpó. Bɔ xóta tají wegɔ́ ɔ́, é wɛ nyí tíntɔ́n ɔ́ ɖésú. È tɔ́n sín kannumɔnɔgbénu. È tɔ́n sín kannumɔnɔgbénu. Nya ɖé ka ɖɔ xó ɖé bó ɖɔ lé, nǔ e nyí nǔ bó nɔ hɛn mǐ dó kannumɔnɔgbénu wɛ kún nyí nǔ e ɖo kɔ́xo ɔ́, é wɛ dandan ó. Nǔ e ɖo xo mǐtɔn mɛ ɔ́ nɔ hɛn mǐ dó kannumɔnɔgbénu hú gǎn nǔ e ɖo kɔ́xo ɔ́. Ɖó zǎn ɖokpó mɛ jɛ́n wɛ Mawu ɖe gbe bɔ yě gosín kannumɔnɔgbénu Ejípu tɔn. Amɔ̌, xwe nabí ɖé nabí ɖé alǒ xwe kanweko kanweko dó nabí ɖé nabí ɖé wɛ Mawu sɔ́ bó dó wá ɖe Ejípu sín ayixa mɛ nú Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ. Mɔ̌ é ɖe égbé ɔ́ nɛ́. É nyí ayǐhɔ́n tɛgbɛ, bɔ è ɖɔ: "Ma bló lě ó, ma bló lě ó." Nǔ énɛ́ jɛ́n gbɛtɔ́ ko nɔ lɛ́ yi bló sín. Mi mɔ a? Hǔn, avɔ wɛ vún nya ɖé, bó vún asi tɔn nɔ. Nǔ ɔ́ to jí é kpé. Mǐ ma ɖɔ xóta tají lɛ́ɛ wá yi ǎ cé? Nǔnyáwlí tɛ́ ka nyí nǔnyáwlí wěma ɔ́ tɔn? Mǐ ná ɖɔ ɔ́, wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖe ɖě e Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ ɔ́, yě gosín kannumɔgbénu gbɔn ɔ́ xlɛ́. Bɔ fí e nǔ ɔ́ ná bɛ́ sín ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, Mɔyízi ɖo gbɔ̌ nyi wɛ, bó mɔ zungóɖó ɖé bɔ zungóɖó ɔ́ ɖo jiji wɛ, bɔ myɔ ɔ́ ka wlí zungóɖó ǎ, bɔ zo ka ɖo zungóɖó ɔ́ mɛ. Fínɛ́ wɛ Mawu ɖe éɖée xlɛ́ ɛ ɖe, bó ɖɔ lé: "Wǎ yi Ejípu tomɛ, ɖó ya e Ejípu xɔ́sú ɔ́ ɖo sísá nú vǐ ce lɛ́ɛ wɛ ɔ́, togun ce wɛ ɔ́, é wá káká gɔ̌n ce, bɔ un flín yě bó ná hwlɛ́n yě sín kannumɔgbénu mɔ̌hunkɔtɔn." Mi flín ganjí ɖɔ lé, Jozɛ́fu wɛ ɖu axɔ́sú ɖo dɔ̌n, bɔ ée cán hanhan tɔ́n ɖo to yětɔn mɛ é ɔ́, é gbɔ bó ɖɔ è kplá hwɛndo tɔn, tɔ́ ɔ́ kpódó mɛ ɖě lɛ́ɛ bǐ xwí kpó wá, bɔ yě wá, bɔ fí énɛ́ wɛ yě wá wá kannumɔ gbé, yě wá ɖe ɔ́ nɛ́. Yě ká wá kannumɔ, yě wá bó wá kannumɔ ǎ. Lo ɔ́, nǔ nyɔ́ tɔ́ hwenu ɔ́, é ɖíe mɔ nɔ nyɔ́ vǐ hwenu ǎ e. Axɔ́sú ɖě wá wá, bɔ axɔ́sú énɛ́ ɔ́, é mɔ nǔ jɛ nǔ ɖěbǔ wú ǎ, nǔ e Jozɛ́fu wa lɛ́ɛ nú Ejípu to ɔ́ mɛ nu lɛ́ɛ ɔ́, é sɔ́ wá tunwun ɖě ǎ, bɔ ɖěe yě jɛ susu jí bó jɛ susu jí ɔ́, é mɔ ɖɔ lé, ényí ɖɔ émí ma yá wǔ zé yě sɔ́ húzú jɛ kannumɔ bónú yě jɛ blíki sun jí bónú è nǎ dó gbá to ɔ́ ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, yě, ahwan wá wá ɔ́, yě ná wá jɛ kɛntɔ́ lɛ́ɛ jí lo ná fun ahwan xá émí. Bó ɖe gbe bɔ è nɔ lɛ́ vɔ́ hu vǐ súnnu ɖěbǔ e è ji ɖo Eblée lɛ́ɛ sín kúnkan mɛ ɔ́, è nɔ hu. Mi mɔ a? Nǔ énɛ́ ɔ́, é nyí nǔ bɔ é ɖe wú káká bó wá xá kɔ nú yě, bɔ ɖě nǔ énɛ́ xá kɔ nú yě ɔ́, é wɛ yě sú xó ylɔ́ Mawu bɔ Mawu wá sɛ́ Mɔyízi dó yě. Hǔn, nǔnyáwlí ɖo wěma énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é nyí ɖɔ Mawu ɔ́, wěma énɛ́ ja xlɛ́ ɖɔ lé, Mawu ɔ́, é nyí Mawu mɛhwlɛ́ntɔ́, Mawu e nɔ ɖyɔ́ kú nú mɛ é, bó lɛ́ vɔ́ nyí Mawu e nɔ ɖe mɛ sín kannumɔnɔgbénu é. Bɔ égbé din ɔ́, gbɛtɔ́ gbɛ ɔ́ tɔn lɛ́ɛ e ma tunwun Jezu ǎ ɔ́ bǐ wɛ ɖo kannumɔnɔgbénu. É wɛ zɔ́n bɔ Jezu ɖɔ lé, ényí vǐ ɔ́ tún mi ɖ'ayǐ ɔ́, énɛ́ ɔ́, mi ná jɛ jlokoko. Kannumɔnɔgbénu tɛ́ tɔn wɛ mǐ ka ɖe? Gbɛ ɔ́ bǐ ɖo kannumɔnɔgbénu hwɛhuhu tɔn, bɔ Mawu jɛ́n wɛ è mɔ dandan gbɔn Jezu jí, bɔ kannumɔnɔgbénu xó énɛ́ ɔ́, é wá bú nu. Mawu wɛ nɔ xɔ gbɛ nú mɛ. É nyí Mawu e nɔ wa jlɔ̌jlɔ́ bó nɔ jɛ hun dó mɛ e táfú wɛ è ɖe ɔ́ ta kɛ́ɖɛ́ ǎ. É nyí Mawu e nɔ hwlɛ́n mɛ sín hwɛ mɛ é. Nǔnyanwlí wěma ɔ́ tɔn ɔ́, é nɛ́. Din ɔ́, mɛ̌tɛ́ lɛ́ɛ ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖo wěma ɔ́ mɛ? Mǐ ná mɔ Mɔyízi, bó ná mɔ Aalɔ́ɔn, Mɔyízi sín fofó, ɖó Mɔyízi ɖɔ lé ɖɛ̌tɛ́nɔ wɛ émí, lé émí kún sixú ɖɔ xó, bɔ Mawu ɖɔ lé ɔ́, Aalɔ́ɔn ná nɔ ɖɔ xó ɔ́ dó nu towe. Mǐ ná mɔ Mali e nyí Mɔyízi sín nɔví ɖěvo é. Éyɛ́ ɔ́, é ɖo nu yá wɛ dó Mɔyízi wú ɖo hweɖénu ɖé bɔ gudu kpɛɖé wá kɔn nyi wǔtu tɔn. Nu yá dó Mawuzɔ́watɔ́ wú ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́, é nyí nǔ bɔ è nɔ bló ǎ. Énɛ́ ɔ́, gbo wlá xwí wɛ bɔ mǐ lɛ́ vɔ́ sú. Mɛ ɖěvo e nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖo wěma ɔ́ mɛ ɔ́, é wɛ nyí Falawɔ́ɔn, axɔ́sú Ejípu tɔn ɔ́. Nɛ̌ wɛ Klísu ka nyí ɖiɖexlɛ́ gbɔn ɖo wěma mɔ̌hunkɔtɔn mɛ? Ɖɔ ɖ'ayǐ, ée ɖɔ xó dó Klísu wú tlɔlɔ ɔ́ ɖěbǔ ɖo wěma mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ǎ. Amɔ̌, nǔ e ɖe Klísu xlɛ́ ɔ́, kpaɖaɖa wɛ é ɖe ahwan mì ɖɔhun. Nú mǐ sɔ́ Mɔyízi ɖésú ɔ́, yǎyá ɔ́, mǐ ná ko mɔ ɖɔ lé é nyí xlɛ́ Klísu tɔn ɖo alɔ ɖé mɛ dandan, alɔ gěgé mɛ, ɖó ɖi lě e Klísu jó tɛn tɔn mɛ dó gbɔn, mɔ̌ wɛ Mɔyízi jó tɛn tɔn mɛ e é hɛn ná ɖɔ Mawu wɛ sɔ́ nú émí, bɔ è sɔ́ émí sɔ́ mɔ axɔ́sú Falawɔ́ɔn sín vǐvú. É jó tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ dó, lobo wá húzú hun jɛ dó mɛ e ma ɖó mɛɖé ǎ lɛ́ɛ jí tɔ́, bó nyí mɛhwlɛ́n sín kannumɔnɔgbénu tɔ́. Jezu ɖésú ɔ́, mɔ̌ wɛ é jó tɛn tɔn mɛ e nyí Mawu sín tɛnmɛ ɔ́ dó, bó wá yí gbɛtɔ́ sín agbaza, lobo wá jɛ hun dó gbɛtɔ́ e awǒvi zé dó ɖo kannakanna da ná wɛ lɛ́ɛ ɔ́ sín tamɛ, lobo hwlɛ́n yě sín hwɛ yětɔn lɛ́ɛ mɛ hwenu e è nǎ ɖi nǔ ɔ́. Ní mǐ sɔ́ xwe tɛ́nwe lɛ́ɛ e xó wɛ nɔví ce Mawule ná wá ɖɔ nú mi gbɔn nɛ bɔ, mǐ sɔ́ xwe énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, xwe lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó wɛ ɖe nǔ ɖé xlɛ́ ɖo Jezu wú. Ényí mǐ sɔ́ goxɔ ɔ́, goxɔ Mawu tɔn e xó wɛ è ɖɔ ɖo wěma énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, lě e è gbǎ goxɔ ɔ́ gbɔn, alyannú e è dǒ gbǎ goxɔ ɔ́ ná lɛ́ɛ, wunsin e goxɔ ɔ́ ɖó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, ɖokpó ɖokpó é ɖó nǔɖé bó mɔ kpódó Klísu kpó dandan. Tíntɔ́n ɔ́ ɖésú ɖésúnɔ hwɛ̌ ɔ́, é nyí ɖexlɛ́ Klísu tɔn. Yě tɔ́n sín kannumɔnɔgbénu, bó ɖu tíntɔ́n sín xwe ɔ́, ée mɛɖé lɛ́ɛ dɔn sín Flanségbe mɛ wá Fɔngbe bɔ è ylɔ́ ɖɔ Pásukua xwe ɔ́. Yě tɔ́n bɔ yě ɖu tíntɔ́n sín xwe énɛ́, wɔ̌xúxú wɔ̌fɔ́nnú ma ɖé mɛ sín xwe énɛ́. Jezu ɔ́, é wɛ nɔ ɖe mɛ tɔ́n sín kannumɔnɔgbénu hwɛhuhu tɔn. Hǔn tíntɔ́n ɔ́ ɖésúnɔ ɔ́, é ɖo ɖexlɛ́ Jezu tɔn ɖokpó nyí wɛ dandan. Ɖo gbětótló mɛ ɔ́, yě ba nǔɖuɖu kpo, bɔ Mawu ná yě wɔ̌xúxú. Yě ba sin kpo, bɔ Mawu ná yě sin. Jezu sɔ́ xógbe énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, lobo zé dó é ɖésúnɔ jí, é zé dó kpán nú éɖée, lobo ɖɔ lě: "Nyi wɛ nyí wɔ̌xúxú gbɛ tɔn, nyi wɛ nyí sin gbɛ tɔn. Ényí sin e un ɖó ɔ́ bónú un ná we bónú a nu ɔ́ mɛ, Jǎan sín wěma ta 4 gɔ́ ɔ́ mɛ, tɔsísá sin gbɛ tɔn tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ná sá sín ayixa towe mɛ káká káká sɔ́ yi gbɛ. È nǎ sá sín gbɛ towe mɛ, è nǎ sá gbɔn gbɛ towe mɛ káká sɔ́ yi gbɛ mavɔ mavɔ." Mi mɔ ǎ cé? Hǔn, nǔ énɛ́ ɔ́, é zé Jezu sín afɔ sɔ́ dó te, alǒ é ɖe xlɛ́ Jezu tɔn xlɛ́ ɖo Mawuxówéma énɛ́ ɔ́ mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mɛɖaxó Mawule Ajavún kpódó Avɔha Tonyi mì kpó, yě wɛ yi tɔn bɔ mi se gbe ce, bó ɖo mimɔ mi wɛ kpódó yɛ̌yi kpó, bɔ xó ɖě sɔ́ kpo bónú ná ɖɔ din a? Mi nɔ kplá mǐ dó. Énɛ́ ɔ́ jɛ́n kpo bɔ nǎ ɖɔ din. Ɖo YouTube jí ɔ́, mi kplá mǐ dó, Sédomɔgbɛ. Ɖo Facebook jí ɔ́, mi kplá mǐ dó, Sédomɔgbɛ, bónú Mawu mavɔ mavɔ e ma nɔ ɖu nǔɖé xɔ́ dó mɛɖé ǎ ɔ́, é ní dó nú mi hwe ɖě mi má xó élɔ́ kpódó mɛvívɛ́ná mitɔn lɛ́ɛ kpó é. Afín tá yi nú.